Makabuhat kay nito, eh. Kabara kay dako ta hatag gani imo, sugara. Sige. Ayaw pag-iya, balik dayon, ha? Kay malakat ako. Didto la gihap. Sige. Dudit, balik-balik paratong. Ka? Tutsambahan ko yana nga adlaw. Upay. Tod. Tod. Oy, Tod. Oy, ano ka man, Tod? Maupay ka, Tod. Oh. Tod, dinhi la ak anay ha iyo kay gin-eskort ako didto na akon gin-uukyan, Tod. Pwede dinhi la anay makisakay ha iyo. Oh, sige, sige. Bisan la dinhi mausa ka semana, Tod. Timing la kay waray dinhi ka bantay-bantay ni akon kuan, ni akon balay. Ay, ga, Tod, ay, ga, napirmi. May-ada ak negosyo, nuron niyan, malakat ak. Di, sulod nga, di, sulod, sulod. Ala na ko, Tod, ha? Oo, sige, sige. Mga usa la ka semana, usa la gihap ka semana. O, sige, sige. Pakadi, sulod, sulod. Salamat, Tod, salamat. Oo. Pakadi dito, Tod, dito, dito. Kakay ka dito, didi. O, dida, dida. Lingkod la anay. Kuan, Tod, didto. Gin-eskort ako didto na gin-uukyan. Nagpipinamiling gad ako didto. Hin maukyan. Oo, nakahunahuna ako. Ah, kadto ko la anay kan Patod kay waray la gihap didto asawa. Amo, may ak dinhi. Bisan la dinhi mausa ka semana kay nagpipinamiling trabaho. O, timing la, Tod, kay waray dinhi bantay to na akon balay kay kuan. Nuron niyan, malakat ako, ba, kulot kay balot dinhi pangawatan. Ano to didto imo kuan? Ano to imo negosyo yana? May-ada ak scrapan didto. Ah, didto. Tila, o, tilakat na nganiyan ako. Aw, Tod. Ano to, ba didto paglakat ko, may-ada ka dida, kuan. Aw, pakadto na la kusina, adto may sinugba ngadto nga budo. Budo? Oo. May sasawa ka didto, masoy. O, o, pakadto na la. May harang dida. O, may-ada. Ah, sige, makaon ak anay. Oo. Makadi na ako, salamat na la kay may dinhi ak bantay nga akon Patod, kadiyon ko. Hinngalimtan ko pa gud ini. Kakulo paghipos. Sigurado gud la ko yana. Damo mamamatong yana nga adlaw. Ano? Sus, waray pa gud sinsilyo niyan. Pasinsilyo lugod ak nga di anay ha kuan, bahin umabot iton magkuruan. Maraligya. Busog-busogan. Damo ini an sura ni Patod. Problema ko niyan, an panigarilyo, kay matapsi. Waray ak bis piso. Sakto la hi Patod, kay may scrapan. Papamatong ko niyan gamit dinhi. Malakat man ak niyan, diri kini makaturog. Papamatong ko, buti may nakada bata. Patong ko ini nga tanan. It iba, papasahe ko niyan, it iba. Pan-snack ko, may damo ak panigarilyo. Mahalin la niyan an sin. Okay na ini. Ah, di bata, an susugoon, papatong. Hoy! Hoy! Ay. Nakilala ka kan Dudit? An, aray ko, may scrapan. Oo, oo. Ipatong, ipatong ini. Ipatong didto ha iya. Ayaw pagsumat na tikang dinhi ha iya, ha? Sige, kay tatagan ko na la ikaw. Ikat, ikat, attitude mo, ipatong didto ha iya. Okay. Balik dayon. Oh. Oh, kwenta ko, baka ko, kay waray panigarilyo. Dudit. Adi ni paratong. Uy. Imo ini? Din kay ini? Tugad kay. Mga ako ba naman ito? Ay, titimbangon ko kay turtag salat akon dinhi. Usa kilo. Ini, usa man la ini timbang. Ah, media. Media la ini. Usa ka kilo. Ano ya, kay kikintaon ko la, ha? Usa kilo, usa kilo. Oh, 75 nga tanan. Oh, sige. Bay, kulang ini. Di, okay na ito niya. Okay na. Lata. Lagi ba, lagi man niyan ako niyan. Ang tahan, eh. Pero di, ay kadada kay may-ada bantay nga titakbala na Patod. Ya, bye-bye. Ay, amo na ni. Kay ano halin? Tinggal singko. 75. Ah, mga singko. Oh. Ya, ya, ya. Hulat dinhi la anay, hulat la. Hulat la dinhi kay aadto dinhi paratong. Usa na la kabalik, ha? Ito kulang, ito daw, ha? Hulat la. Makabuhat kay nito, eh. Kabara kay dako ta hatag gani imo, sugara. Ayaw pag-iya, balik dayon, ha? Kay malakat ako. Didto la gihap. Sige. Dudit, balik-balik paratong. Ka? Tutsambahan ko yana nga adlaw. Daw? Din kay ini tikang? Tugad kay guba na ini. Aw. Nagana pa ini? Diri na. Guba na nga ni. Guba na. Eh, buot kay titimbangon ko. 150. Sige. Kadamo yana iton magparatong. Sambago dati niya na. O, adi, 150, ah. Eh, salamat. Sunod, magtikadako nganin nga akon kuan, magtikadako nganin akon sang sa mapalit ak hin mga auto lot it akon. Papaya. Uy. 150 man la bayad. 150? Pwede na ito kay ma. Wala ko eh. Dako pa ito garamitan. Damo salamat, o, adi ni Jis. Damo salamat, oy. Eh. Mabiya ak yana. Dadad-on ko tiya. Usa nga manok nahigot dida luyo. Mauli ak yana. Damo ta. Kakapoy-kapoyan yana nga adlaw. Sasarado na ako. Parang na din, ito na masusudlan. Malakat ak yana, kay mamamalit ak hin mga gamit ha balay. Kukumplitohon ko iton akon gamit ha balay.